گیشیں تفصیلات ءِ واستہ مارا جوائن کتا مئے نمائندہ بشیر بلوچ ءَ۔ جی بشیر بلوچ، چے تفصیلات ایں اس بابت ءَ؟ جی بالکل، اے کہ استیں جیکب آباد ءِ کہ استیں تھانہ کہ استیں سول لائن کہ استیں حدود ایں، شکارپور ناکہ لاگا کہ استیں ناشناشیں کہ استیں موٹر سواراں کہ استیں مسلح کہ استیں ہما کہ استیں ڈاکواں کہ استیں یک کہ استیں مال پیڑی کہ استیں باپاریا چہ ہمائی کہ استیں تقریباً 25 لکھ روپیہ کہ استیں ہما کہ استیں ڈکیتی ہمائی بیسیں ہمائی کہ استیں پولائی پھرا کہ استیں ہما مسلح ڈاکو کہ استیں بآسانیا کہ استیں فرار بیسن جدے کہ استیں واپاری ایں ڈاکوئیں دوران کہ استیں مزاحمت بیسا ہمائی وجہ کہ استیں ہما ڈاکوئیں کہ استیں فائرنگ وجہ چہ یک کہ استیں واپاری کہ استیں جعفر ٹالانی نامی کہ استیں یک مردم کہ استیں ہما زخمی بیسا۔ اے روچ پہ روچ ویلاں گیشی بوانے، پولیس ءِ چے گوشگی بابت ءَ؟ جی بانک، بالکل اے کہ استیں جیکب آباد اگر ما ہبر کھنو امن و امان صورتحال ءِ جیکب آباد ڈسٹرکٹ ہم کہ استیں کوئی کہ استیں تقریباً مزنیں کہ استیں ٹائم کہ استیں گستو شدہ پولیس کہ استیں ہمیں کہ استیں ڈویاری خلاف ہما کہ استیں ڈاکو ڈونگائیں خلاف کہ استیں آپریشن آت کھنگ ایں، لیکن کہ استیں ہما کہ استیں آپریشن برائے کہ استیں نام ایں۔ اے ٹائم تک کہ استیں کوئی کہ استیں خاطر خواہ کہ استیں پولیس آر کہ استیں ہما کہ استیں کامیابی کہ استیں نہ رسسا، ہمائی وجہ کہ استیں اسٹریٹ کرائم واردات بی، اغوا برائے تاوان بی کہ ہمیں کہ استیں ڈیلی بیسس کہ استیں روز کہ استیں معمول بڑسی، جیکب آباد بی یا جیکب آباد ءِ کہ استیں تعلقہ گڑھی خیرا بی، جیکب آباد ءِ تعلقہ کہ استیں ٹھل بی، ہمیں کہ استیں روز کہ استیں معمول بنسیاں ہمیں وڑیں کہ استیں واردات۔ جی بانک۔ اے ٹپی مردم ءِ جاور چونیں انی؟ جی بالکل، اے کہ استیں ٹپی آر کہ استیں ہماندا کہ استیں ہماندی کہ استیں جدے مسلح ہما ڈاکوئیں کہ استیں فائرنگ وجہ کہ استیں ہما کہ استیں جعفر ٹالانی نامی کہ استیں ٹپی بیسا ہما زخمی بیسا ہمائی کہ استیں ہماندی مخلوق کہ استیں ہما کہ استیں زڑتو بڑتو کہ استیں ہما سول اسپتال جیکب آباد نوارتے ہمائی کہ طبی امداد دے گئی را کہ استیں ہمائی رکس لانکانا کہ استیں ریفر کھزش۔ جی۔ باز باز منتوار مشیر بلوچ مارا تفصیلات ءَ چہ آگاہ کنگ ءِ واستہ۔ جیکب آباد ءَ ناشناسیں موٹر سائیکل سواراں بیاپاری ءَ چہ 24 لکھ کلدار زرتگاں ءُ جستگاں۔ مزاحمت کنگ ءِ سرا ملزماں تیرگواری ءَ چہ یک مردمے ٹپی کتا۔ ٹپی ءِ مردم سول ہسپتال جیکب آباد ءَ سر کنگ بوتا۔